بھائی السلام علیکم۔ خیریت، ٹھیک ٹھاک، جوڑ تکڑا؟ امان اللہ بسونے دکان آ نے۔ چمپل اس گڑا ہاں، چمپل جوان اف ایلو۔ ہاں؟ وڑ پسا۔ انت؟ اللہ۔ نی ہندنو چمپل اس نے کہ انت کاریم کیک تا ہرنگ۔ فرمائش کر بس داسہ نی۔ بے خیر۔ گڑتا اسٹ اس تینا بھائی۔ دکان نا پن انت بھیا؟ دکان نا پن باٹا فرنچائز۔ اچھا، باٹا دارا ایریا ٹی؟ دا عمر فاروق چوک، آغا داؤد مارکیٹ۔ اچھا، عمر فاروق چوک، آغا داؤد۔ دادے نی ہرک چیک اس کتہ؟ دادے بین۔ آ، ایلو۔ پین او، ہاں؟ او، اصل۔ گفٹ کیک نے او۔ تننگ ٹی نے دکان آ نے۔ او۔ گفٹ کننگ ٹی۔ دا کنے دوست بفک۔ ہاں۔ دا جوان اسے۔ وضوس کروس، دائے چکر کروس، اسل جوانو سے، خلکنو سے۔ دا کہ ارے، کننگ ٹی نے، گفٹ کننگ ٹی نے۔ اوڑے خنانے پائے بھائی، ہرا تحفہ ءِ اودے بندغ اسل ریجیکٹ کتو۔ اف۔ ہاں؟ چمپل اف، چمپل۔ پین او ہاں، پین۔ چمپل اسر؟ پین اسر۔ کار ٹی تا پتاک، بوچاک، لگے را پتاک۔ نی تو ضروری ہم کر دے پین۔ السلام علیکم۔ خیریت، ٹھیک ٹھاک، جوڑ تکڑا۔ پین مزاج سیٹ۔ اللہ نا کرم، شکر ہے، چمپل کنے تو پک انت کنا ہلے۔ تو بابا، تو اللہ۔ وخت دس چمپل اس انت تو ایک، ہاں، دا خل تیٹی نا بٹیرک بھی شوک تیرا۔ ہاں۔ نی ہر وخت بین پتا را تون آ۔ او کاوڑس کن اس گڑا بین تا، چروسے ہن اس بین تا ہندن۔ اللہ؟ او۔ وضو سے کن اس بین تا۔ کنے دوست بفک۔ او۔ بھائی، او ایت تا چمپل اس گڑا ولدا۔ انکاری کیک دا سال پین انت۔ بر دکانے ہرک۔ پکا۔ دکانے ہرک دا، اسٹائل آتے ہرک دا۔ بر۔ او مونی برک، چکر خلک دا۔ ہرنگ مفتے۔ ہاں؟ پوسکنو انت بسنے بھیا؟ ارے مفت ہے تو۔ باٹا ٹی؟ 2500؟ باٹا ءِ دا؟ اچھا۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ ہمارو لا ہرک ڈیزائن آتے بھائی۔ ہاں۔ باٹا والا۔ بوٹ آتے ہرک دا یخ بننگ ٹی ءِ۔ کل ءِ خننہ با۔ ہاں؟ کل ءِ خواجہ خنے با۔ خنسہ تا نا؟ دا ہمو کوڑی والا سنگت آک کنے۔ ہو۔ ہلا۔ ہمو خاطر ہم ہر کس ءِ تھوڑی گفٹ کیرہ دا۔ ہو با۔ دا دافتا مہر محبت ءِ نے تو۔ ہو۔ ہلا۔ گڑا داسہ ہمے چمپل ءِ کنا مشورہ نے ہرفک۔ کنا است کشفک ایلم۔ ہاں۔ کنے لگانے چمپل نا بھی دو۔ انتے سلپ کرے بٹیرہ بندغ ان؟ ہاں، بٹیرہ۔ ہاں۔ اللہ۔ او۔ ہاں۔ پشاوری سو۔ ارے دافتے نا کا۔ او من نا۔ دافتے ہلتوٹہ گڑا ہلکوٹہ۔ او؟ نہ تنا او نہ۔ اصل نی با۔ ہاں؟ گڑا ہلکوٹہ باقی۔ گفٹ وا پارہ، تحفہ، توشہ براہوئی ٹی پارہ تہ، ان تو انا، انا ان پارہ تہ، ان پارہ براہوئی ٹی تحفہ؟ توشہ؟ نہ، توشہ اے مریک، نی ہرفسہ تہ کھری آ چنتہ ٹی مریک نا ہاں، کڑا کو دا اے، چنتہ او، تو پتول اے او توشہ نا۔ اے، پتول اے، دا چنتہ۔ دکان اسے ٹی بسرس بھلو او اسل، اسٹائلش او۔ ہاں۔ داڑے ہیتاک پین او۔ بورہ غاک چادانی۔ او۔ کل بھلو۔ او۔ ہاں۔ ٹھیکی پارہ تہ، ٹھیکی۔ ٹھیکی۔ تحفہ اے، او داسہ ٹھیکی اس پارہ نے کہ دا کانت کرک اف۔ او۔ او جوان پائے با کیا؟ ہاں۔ کنے دوست بفک۔ وضو کروس ایڑے چکر دنگو ہر وخت چوٹے انت کیسہ فرض کر تولوک اس اراٹی تینا یا خلق ٹی وتاخ ٹی داسہ دا چوٹے بین وا بندے تشا یا بنتا ڈینگا جاگہ سے آ تماس ہندا ہینا تار مہینہ اے چمپل کیرے کاریم تیک ہمو ٹیما۔ ہو۔ کاریم تیرہ ایلم کنا است دا کشفک۔ ہو۔ کنے لگانے دو چمپل نا ہلکو۔ نہ چمپل ہندو لگانے نی پا۔ بٹیر کنے بھی خواجہ۔ تو دا پتاک کار ٹی دا پاڑک پتاک۔ نی اکو ناک داسہ ڈنگ تے ٹی ہنپنہ۔ تو ہم کرو۔ ہاں؟ کار ٹی دا شم کف کنے۔ ہاں۔ اللہ۔ اصل؟ ہاں۔ اے چمپل ءِ ہلکوٹ اسہ 1000 روپیہ انت، 1200 آ۔ ہمو چمپل ہرا، عام چمپل افس او، باٹا نا او، باٹا۔ ہاں۔ باٹا بھلو کمپنی سے۔ ہاں، او۔ ہاں۔ نی حیران نی نخرہ کننگ ٹی اس یا۔ ہاں، مرو کنے دوست بابا۔ ہاں۔ اللہ۔ بھائی دا گڑا نی ہرک خڑکہ ہرفیت حال احوال کتہ تا انتک دوست بفک تا۔ انتئے ملا نے دوست بننگ ٹی اف نی۔ ہاں۔ شم کف کنے۔ ہاں۔ انتئے چپل جوانو، وضو مضو کروس۔ ہاؤ۔ دائے پتا تیٹی ہم پارو کرو۔ پتا تیٹی چوٹ آتتو ہنک۔ ہاؤ۔ ہراتم دیر وضو مسو، او کاوڑ اس کا ہناس ننے کان، بس چمپل ئے گڑا بس بینک۔ چمپل ئے ہاؤ۔ گڑا۔ ہاؤ۔ ہلپر۔ ادا تتا من کم ہلپر اللہ۔ ہاں؟ ٹھیکی ئے ننا ہلپرے۔ پیسہ ہلپک یعنی او ٹھیکی اس تننگ ٹی نے۔ ٹھیکی اس۔ پیسہ، او دے شاباس ئے باقی کنا دا است۔ پائے نے، میرے کوڑی ٹو پائے نے، ہاؤ۔ بریسی آتا۔ داسہ او تینا وعدہ ئے ہاؤ، پورا کرے بس نے یعنی۔ باقی۔ پارٹ نے۔ ہاں۔ ہاں۔ چمپل۔ است خلیک گڑا۔ آ، شم کپک ایلو۔ ہاں۔ شم کپ بھئی، چوٹ نا شوق کیک۔ ہمیں دے ہونا۔ او بھی دا مش والا دا ہمیں ہندو نا شوق۔ مری برا۔ یعنی ہنو آتا۔ ہاں؟ ہنو آتا۔ او نا۔ بس دا سمک کے نما لے با۔ ہاں، بس۔ دے نیمو نے بس چکر سن سے جوان کرین دکان تے ہران۔ ایمو نا اوور پیسہ لو یا دشا۔ نہیں، سن۔ اون ہرتا، ہاں۔ اور اونا بھی ہرفی کی۔ ہاں۔ اونا وڑ نا مطلب مش اٹ ہنوکو دا۔ نہ، اوڑے پیسہ خواوری آ تو بھلو دا۔ ہاں۔ اوڑے تو رقم ہے۔ ہاؤ نا۔ داڑے گفٹ انعام۔ دا ڈاکٹر ہے؟ دا۔ ہاں، یہ۔ ہاؤ؟ ہاں۔ ایتین کے اسٹ سلیو پیسہ۔ ہاں۔ نیل پیسہ ایتین کے لیو۔ دا سائستن مرد۔ مرغون اف بھلو۔ ہاں۔ امان اللہ نی تول داکا۔ پن کرسی سریف۔ امان اللہ۔ دا مری۔ او کائے لیتے سے داکا۔ تولے مکا۔ ہاں، دا تول داکا۔ ای تینکہ اریف با۔ نا وجہ غان بسن نن۔ ہلین تینکہ با، پادہ ہاؤ۔ وارس۔ ہاں؟ مگہ بھلو نفس ایلم۔ ورندس کچ کرندس۔ دا ڈائریکٹ داسہ بین تہ۔ نہ تسمہ نا شاغنگ، نہ پین، نہ پین، دا دا کا بس۔ ان مزہ ای تورتہ داسہ۔ ای تو ہلیوہ دادے بھلو کنٹوس۔ پورا کچ ئے ہرادے بھلو نے۔ ابو ہوا تہ۔ یہ بوزک تہ ہلا۔ ہاں، نہ بابا، بوزتہ، بوزتہ پتہ، ہندنو۔ دافتا اسٹائل پارہ تہ، ہاں، انداز، بالکل۔ طریقہ۔ اڑے پورہ، اللہ۔ ہاں، باڑے پھر ای تھوڑی نہیں ہما مش تے ٹکاو چڑھ۔ ہاں؟ بھائی۔ اچھا، ریٹ آک نما فکس چاوا؟ بس صحیح ہے، ہاں۔ دادے کن کشا۔ امان اللہ ہمودے تیسہ ولپک تہ تینا ہے۔ ہاں، یہ ہلپک۔ اللہ۔ کنے دوست بفک۔ ہاں بھیا۔ اعجاز بھائی، یہ نہیں لے رہا ہے، کیا کریں ان کو؟ گفٹ کر رہے ہیں۔ ہاں سر، امان اللہ کے لیے تو خاص کر یہ گفٹ، یہ اسپیشلی بھائی نے ان کو، اس کو کہا تھا جی، جی۔ کہ میری دکان پہ آ جانا۔ جی، ماشاءاللہ۔ وہ اپنا وعدہ پورا کیا، وہ آ گئے۔ بالکل سر۔ اب وہ گفٹ کر رہے ہیں، کہتے ہیں، "چپل کئی دفعہ مجھے گرایا ہے۔" اوہ، اوہ، اوہ۔ تو اب بھائی، چپل کا قصور ہے یا امان اللہ کا قصور ہے، بتاؤ؟ سر، ہم سب چپل پہنتے ہیں، ڈرنے کی تو بات نہیں، یہ ویسے پہاڑوں کا، ہاں، یہ شوق ہے، پہاڑوں کا شاہین ہے۔ بالکل، بالکل۔ یہ جانتا ہے سر، گھومتا ہے پہاڑوں میں تو وہ جانتا ہے۔ ابھی اس کو چاہیے، اس قسم کا چوٹ چاہیے، چوٹ اس کو کہتے ہیں۔ نہ، دا ہونا چاہیے ہماری۔ ہاں، یہ اس قسم کا پسند کرتا ہے۔ چپل اور فلیٹلی ریجیکٹ کیا بھائی۔ چمڑا گفٹ میں کو۔ رہنا ہے، خان تک اگر کسی اور کو گفٹ کیا جاتا نا، جی ہاں۔ وہ بالکل دل کے ساتھ اس کو ایکسیپٹ کرتا ہے۔ ہاں سر، بالکل۔ I don't know کہ why is rejecting, ہاں، بالکل۔ بالکل سر۔ The offered gift. ہاں، yes sir, yes sir. چلو، یہ امان اللہ کی مرضی ہے بھائی۔ I think he doesn't like it. It seems so. Yes. He is a man of hills. Hills, yes. Therefore, he dislikes such kind of slippers. امان اللہ، ای تینکہ تو ہلکٹ گڑا۔ ہاں، ایلم جوان۔ صحیح ہے کہ صحیح؟ ٹھیک ہے۔ جوان کر۔ دکان نا بننگ بے فائدہ متو۔ ہاں۔ ہاں۔ داسہ نے بایدے انت کریرہ، او چمپل ہلکسہ نی۔ او بھلو نو ایلم۔ بھلو افس۔ چمپل آنے بھلو نو، او بٹور۔ دا۔ دا، ہاں، او نو۔ آ با۔ کریا کچو۔ ہاں۔ دا رسید ئے بھی تسک داسہ۔ بابا بوزک دا، او ہمارو نوٹ۔ دا رسید ہے، رسید۔ ہاں، داخس پیسہ کاٹ کرے، ولدا ایلو پیسہ تے کنا تس کنے 5000۔ دا۔ کنا وا دا ہلپک گیا۔ ارا، تو اتا۔ موبائل والا با۔ ہاں، وہ نہ انت بے سے۔ خود ہنا کنے وا پینڈنگ کیا۔ انت سے، انت سے ہو۔ تو اتا۔ ہمو ہنو سے لیلا می۔ ہاں۔ تورتا انت بلا سے۔ دا دیو۔ دا بھلو با پیشن نا ملک نا تو پیسہ اس افک دا۔ پاکستان میں 75 روپے ہے۔ دا 75 روپے دا ہلو۔ دادے چا گڑا۔ خیر، دانا جاگہ نن 100 اس تینہ نے، دادے نن ہرفینہ 100 اس تینہ نے۔ ٹھیک ہے؟ لیکن نے نقصان بفو، ہاں۔ نقصان، ہند نقصان ہے کنے۔ اللہ۔ نا نقصان نا فائدہ کنا ہی نا۔ ہاں، ایلم تو۔ نی ہم پدا کائے نا۔ کائے، دا 100 روپیہ۔ 75 نا جاگہ تے سنی، ٹھیک ہے؟ ہاں۔ دا کنا مرے گڑا۔ ابو، یہ گڑا کن تو کار چاہیم پس۔ ایلم دا صفائی نا نے جندی۔ او، اچھا۔ اچھا، پوسکونو، صبر، صبر، ہودے کنے۔ اب تے دا۔ ارے بابا، ارا پنجائی تے ونے۔ ہاں۔ دا ارا پنجائی۔ اودے تخسہ تخ تو تینا۔ ارا دی۔ ثواب آ مت کنو مرو۔ آ، دا صحیح ہونو۔ دا۔ دا جوانو تو اندر دا۔ بینک سے مکن۔ ہاں؟ یہ 1000 روپے نا چمپل نی ہلتویس مفت ٹی۔ ہاں، او۔ اللہ۔ ہاں؟ چمپل خدا دی۔ نی او کورس کننگ کپیسہ، دا عراق دا منس تو چمپل کاریم تک دا، چھوڑ تو کاریم تک۔ کن شم کف۔ ہاں؟ اسو شوق اف نے۔ آ کان گڑا۔ کن شم کف۔ صحیح بھائی۔ ٹھیک، بس۔ نما بھائی منت وار، اودے گفٹ کریرے۔ او گفٹ ئے اسو ریجیکٹ کرے۔ تو بس اونا مرضی دا سمک کے۔ او کان۔ ہرنگ ٹی دانگا گڑا۔ ہاں، جوان او۔ خدا۔ صحیح۔ منت وار بھائی جوان۔ اللہ حافظ۔ جوان۔ کان۔ اللہ مارا۔ امان اللہ دوست پتہ بس ہندا۔ ہاں۔ انت ہے۔ متو۔ ہاں؟ ہاں؟ ہیلپ بس کرے۔ مرضی ہے تا گڑا۔ دا وڑ نا ہیلپ کرے۔ ہاں۔ ہاں۔ ای پاو کنے لگ نے مشی